San Juan Comunicagua. San Juan, San Juan Comunicagua. Aman kema ya tikpehwaltia, nopi. Ajá, kema. Tiksalos. Ajá. Ya miak tikintlasalouilia ipan un pueblos. Kema. Ajá. Kene. De por sí seki motrabajo yaw más de de Ameyaltepec. Ameyaltepec. Bueno, te, ika nikistok ika, ka, xnankipian tiempo, nochipa nankipian tekitl, te. Bueno. Nochipa. Ajá, nochipa yewa titlasalo. Ya kana kama, nopi, un tela. Ye nechmohtia. Ya la Iguala. Ya Iguala. Ajá. Kana kama, nopi, nokui un tela pampa sa kemeh xnewa nimaka cuenta ika. Sa kene manteca ne kipias. Kene itoka on. Yewa ke tlaxkin katka no se neka me katka, te. Ye itla nopatlati. Nopatlati. Ya tewa kamanon otipew ipan un tekitl? Te, no ye weka. Ye weka. Kipias, kene itoka on, kemeh se nochpoch kipia de 22. 22 años. Ah, sí. De por sí, te, kwakon le pego a picar, se llega. Ah, kwakon tikpiaya más tiempo, kwakon. Ya aman ye mitspalewia, te. Ya aman nechpalewia. Ajá. Ya, chico, yo ni ya nada. Sí, ye tikmatstoya nika notlapetsotos, pero bueno. Ya kenon motoka, nopi? Newa niJulia. Julia, ¿no? Ajá. Hernández. Hernández, de Analco, nika. Ajá. Pues nika tikinpaxalouiliko nopi Julia, amantsin. Nika nokomali onkawiliko se tela para kichiwilis delantares. Yo tengo uno con hecho que no. Ya seki motrabajo de por sí yaw hasta el norte, para ne ika, Estados Unidos. La que hice un parte, Bien. Y aquí pesa el chico. Pampa timitsilia kemech onikitak wan opanok San Lucas, no miak, nikitos, nemian para ne ika, para California, ika inkwe. Ah, sí, ika inkwe. Nikwelita, nikitowa kenon tikitowa ka tikwikan tocostumbre hasta ne ika, weka. Claro. Ya Salomón xnokawilia, xkita. Kwalani. Ay, ay, ay. Yopew nechmohtia, xkita, ka, ka. Kwalani, nikmati yonechmomotso. Ay. Ye ka pues kwaltsin, te, kwaltsin, te, trabajo. Ah, pues bueno, te, ika kemeh yewa tlatlani keman ipan fiestas, te. Bueno, pues tamechchia Ameyaltepec. Ajá. A ver. Por sí nochipa tochan, no, ya ne aman ipan fiestas, te, nontlanamakan. Bueno.